Hello guys, welcome and welcome back cha kani ka channel yong nga. Tæ mynta yow pynyoo phi kamno chet tpu saru. Tæ pait yow bang bha, mem makhon, ka dud e chet o hini. Tæ pait katu yow khoh kani saru nong, kawa dang dep khait tene. Yow buh ka ha kani ka bowl. Pait yow phi saru le dang lung bha nong, dang bang haw chet tpu. Tæ katu yow khoh ka waroh kani ka saru. Tæ pait katæ nong da dep khoh snieh ka kani ka saru. Tæ u sait da dep sait ka. Tæ katu wan yow kyrchut ka da kini, neibhah wa da sih ka grinder nong, ti daw tæ kyrchut da kini, tangwa ma di em grinder le, tæ dang lah di kyrchut hi kamni, neibhah dang lung ni saru nong, ma di khoh di khliah kamtu le, bam por ha ko, neibhah dang lung tæ saja bha. Dang ne wet ju chet tpu saru se, ym ju chet o dang chwa. Tæ, wei samen samen no, tæ phi katæ no, da siaw bha. To di siaw hi yoh ka chet. I chnong ka dong to no. Da bun bru ba hi yung chet ja. Ti daw tæ chet o di miet, wei samen samen tæ ym tip di wa bang bang le. Tangwa toh wa jur wa ra wa kwah tpu saru o, tæ chet bait neibhah ma di thied na yaw le, nga yow khajak khajak e ko, 50 tyngka tæ. Ym hun u bam, tæ ma tuan hi yow chet di chet ha yung, yow bam ha wa hun. Pait da dep kyrchut o ka kani ka saru, pait hini nong, kani yow phi ka tang saru. Hini nong chi 20 tylli ka saru kyrchut o. Tem, pait kani ha bowl nong, pait kat kani ka saru yow o, pait yow phi le wet, pait ka kam di kraiñ hi. Toh dang lung. Tæ katu yow buh sa ki chini nong. Hini. Tæ chini tæ buh kat wa bang phi, nga tæ le siang buh hini. To ka saru tæ di thiang kata nong. Tæ katu yow buh sa kani ka baking soda chi siang. Mem dap siang wa ra, tæ katu yow mix o ka hini da kani ka siang. Yow mix lang ka kani ka chini, wa kani ka baking soda, ni tæ wa kani ka saru. Tæ pait kani ka dud. Theh chwa ka khuri nong, neibhah yow tip sap u theh, yow theh kamni khajak khajak. Neibhah ma theh pa o direct na katu ka, ya ko tæ daw tok si ka chibun. Ya tok bun beit nong, tæ daw tæ theh kamni ha khuri. Tæ pait yow mix kamni khajak khajak. Manda yow phi da biang. Katu ne. Pait katu da biang ka nong, i dud i ka kamni wet. Tæ katu pait kani ka kchu. Yow thap kani ka tang saru ha kani ka kchu nong. Thap ka waroh hini. Tangwa daw buh kchu yow pait wa da kini le da khian beit nong. Tæ ha buh da kini tæ pait ka tymmoh le phi ha ba wa to wa. Sa jrong buh tiar nong, sa jaw la him. Ti daw tæ him buh kat wa em na thaw sum. Nang he beit kini tymmoh. Tæ pait ka diñ ne dang kop bha ko. Da pynkop hi ka sem em pynpleh diñ o, tæ tu yow tymmoh ka hini, yow ei u thnam ni ka um. Tæ kat ma dang ei u thnam da ka um, tæ ngan hi yow theh ka kani ka saru ha kani ka kchu. Ong u chet ne. Tæ pait yow phi ha kani ka kchu le mem dap, tæ tangwa ma ha ka tne wan hi. Tæ da khian beit neibhah bim hoi, tæ tu ki kchu bo pun ar tylli no. Ti daw tæ chet bo ha kani. Pait yow bang a. Tæ pait yow pkhih kani ka kchu kamni. Tæ tu yow tymmoh ka, tæ yow tu ka ha kani ka kchu. Pait yow phi tæ tyrtah bha ni ka um. Pait yow thap ka hapoh yong kani ka kchu kamni. Ni tæ yow tymmoh no sa kani na jrong. Tæ yow chet o ka 20 minit haroh, yow check o da ih mo, ih ka mo. Tæ pait kamwa dang yang u ih kani kawa chet o no, tæ katu yow thang saru nga, yow sdang saru. Yow bam. Pait yow sdang kani na rut tpai, phi ju kamni mo ju thang saru phi. Tæ katu yow pynkop diñ o. Yow smat i kano, yow thiah o, wei da miet bha. Kattæ tæ pait hi tu sdang saru, hi tu chet o, tæ kattæ yow lai sait tiar neibhah bun ha ki tiar. Nga tang muduk u sait tæ no. Tæ pait katu da dap 20 minit nong, yow check o ka da ih ka mo, pu em mo. Pait yow bang bha. Ñiat stem a. Yow soh ka da kani ka siang proh. Yow pait da ih ka mo, pu em mo. Ei, yow ih tæ da ih hi, tangwa ei chwa ka sa chibet chipor. Sa 5 minit haroh. Yow tymmoh chwa ka hi tu. Tæ pait ni saru le da ih ko. Kini wa toh jai na sdang kam tæ ma di thang hi, wut wut, tæ ndu tæ ne yow ih ko. Toh dang sait tiar tæ no. Tæ kattæ da dap 5 minit nong, tæ katu yow rah ka. Kini ka saru. Pait yow bang bha, da jhan no bam. Pait yow rah ka charut katu. Tæ pait katu yow ah ka da kani tari nong, ni ni na rut na rut, boi em wa bi nong, khnam yow hdang ma la theh ka ha pliang, yow suk u theh. Lait ko bi cha kani ka kchu. Tæ pait yow theh ka katu ha kani ka pliang. Pait yow bang a wei heh ha nong ma cha yaw tæ, tæ kat nu si ni. Tæ katu yow pynkut na ka kani video hini, tæ nga le katu yow dih cha, dep dih cha yow thiah o, thiah suk phi waroh phi. Tæ khublei chibun, ya chem man i ha ka next video mo. Good night.